Аллагь буюрса, бу ай, сыйлы ай, Мугьаррам ай, Аллагь оьзюню Къуранда эсгерген. Бу айда Аллагьу Таала Муса алейгьиссаламны Фиръавандан ва ону аскеринден къутгъаргъан. Ашура гюн, тюнегюн Ашура гюн эди, денгиз ярылып. Муса пайхаммарны Аллагь Къуранда 136 керен эсгерген. Иншааллагь, биз де эсгерербиз дагъы. Мисрини агьлулары, фиръаванлар деп айта, гьали фиръаван деген зат бизде пача, президент дегенде йимик, шолай зат оланы тилинде. Булар деп айта, ханчлагъа къуллукъ эте эди дей. Кёп узакъ заман шулай къуллукъ этип тургъанлар. Юсуп алейгьиссалам Мисрге гелген заманда кёп, дагъы узакъ заманлар пача болуп, оланы ислам динни уьйретип, Аллагьу Таалагъа ибадат этмеге уьйретип, Мисрни агьлусу иман салдылар дей. Ондан сонг оьзюню атасы Якъуб алейгьиссаламны артындан йиберип, оьзюню къардашларыны, агьлуларыны, олар да гелип Фалестинден Мисрге, ай, шулар булан къошулуп, Мисрни агьлулары булан Аллагьу Таалагъа инанагъан болдулар дей шу Мисрни агьлулары. Дагъы Юсуп алейгьиссалам дюньядан гетген сонг, къайтып Мисрни агьлусу Аллагьгъа ортакъчылыкъ этмеге башладылар дей. Бу Якъуб алейгьиссаламны авлетлери буса Мисрде тура дагъы яшап, кёп болуп, артып, булай бек усталыкъны билеген адамлардан эди дей. Гьатта Мисрни агьлусу къибтилер деп айта, бу Бану Исраиллагъа инана эди дей. Не ишде де шулагъа инана эди дей. Шолай турагъан заманда булагъа бир пача гелген, зулмучу Фиръаван, Мисрни агьлусун оьзюгер къуллукъ этдирмеге башлагъан. Аллагь Къуранда эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. صدق الله العظيم. Аллагь айта, Фиръаванны оьзюню халкъына оьктемлик этди, дазувдан чыкъды дей. Дюньяны алгъа салды, Аллагьу Таалагъа мутиъ болмакъдан гери урулду. Оьзюню агьлуларын, адамларын, халкъын бёлдю. Биревлени эксик этип, оьзюню халкъын гётерип, ай, къибтилени, оьзюню тайпасын гётерип, Бану Исраиллени, Якъуб алейгьиссаламны аты Исраил, Бану Исраиллени, Якъуб алейгьиссаламны авлетлерин буса эксик этди дей. Олар деп айта, шол заман ер юзюнде лап да сыйлы адамлардан эди дей. Шоланы уьстюне тюшюп, бу Фиръаван оьзюгер ибадат этдирмеге башлагъан, оьзюгер къуллукъ этдирмеге башлагъан, нечакъы арив усталыкъны биле эди буса да, лап да эксик ишлени, шолай ишлени этдирип, эксик кюйде тутду деп айта Бану Исраиллени. Ону булан да къоймай, яшларын, авлетлерин сойма башлагъан. Аллагь Къуранда айта: يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Фиръаван деп айта, Бану Исраиллени, Якъуб алейгьиссаламны авлетлерин, улан яшланы сойма башлады дей. Къатунларын оьзюгер къул этип тутуп, къуллукъчулар этип, ер юзюнде фасатлыкъны болдурма башлады Фиръаван дей. Шо кюйде Фиръаван оьзю сюйгенни эте болгъан бу Бану Исраиллагъа. О заман Бану Исраиллер муну этеген зулмусун гётерип болмай, айта болгъан: «Аллагьу Таала бизин арабыздан биревню чыгъаражакъ, дагъы Фиръаванны пачалыгъын алагъан», — деп шулай айта болгъан. Бу хабар етишген Фиръавангъа, билди дей оьзюгер къоркъунч бар экенни. Ай, оьзюню тахына, оьзюню пачалыгъына Бану Исраиллер болмакъдан Мисрде, Египетде. Оланы къувалап да болмай эди дей, булай санаву кёп экенге. Дагъы да къуваласам, Фиръаван оьзюню душманларыны янына барып, шолар булан бирлешип къалырмы экен деп айтып, ондан да къоркъа эди дей. Бек дагъы къыйын, яман кюйдеги затны ойлашды дей Фиръаван. Бану Исраиллагъа не деп гьукму этген? Яшларын соймакъ деп айтып, улан яшларын, къыз яшларын къоюп, эргишилер кёп болмасын учун. Шо заман буланы къуваты, гючю осал болар деп, шу кюйде тутду дей. Тек булай кёп заман союп улан яшларын да Бану Исраиллер бираз аз болма башлагъан заманда къибтилер, Египетни агьлусу айтгъан Фиръавангъа: «Дагъы сен оланы булай оьлтюре турсанг, яшларын, биз бизге къуллукъ этмеге адам тапмажакъбыз чы, оьзлеге къуллукъ этдире болгъан дагъы. Къыйын ишлени ким этежек бизге?» — деп шу кюйде айтгъанлар. О заман Фиръаван къарар чыгъарды дей, яшланы, улан яшланы бир йыл оьлтюрюп, бир йыл къоймакъ деп айтып. Муса алейгьиссаламны анасы Гьарунну тапгъан, шо яшланы оьлтюрмей къоягъан йыл Гьарунну тапгъан. Амма шо оьлтюреген йыл буса яшланы, Муса алейгьиссаламны тапгъан, ондан деп айта, анасы бек къоркъмагъа башлады дей, Фиръаван оьлтюрюп къояр деп айтып. Шолай яшыртгъын яшны эмдирип, шо кюйде тургъан. Дагъы бугъар не этежек Фиръаван, гёрежекми яшны, оьлтюрежекми, ону да билмей, Аллагьу Тааланы буйругъу гелгинчеге. Аллагьу Таала буюруп айта Муса алейгьиссаламны анасына Къуръанда: «وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين». صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Биз илгьам этдик, юрегине салдыкъ Мусаны анасыны, яшны тапгъан заманда, яшын союп къояр деп Фиръаван къоркъагъан заманда, ол яшны эмдирип, сен ондан къоркъсанг, бир сандукъгъа салып, Нилге сал деп айтып, биз огъар, Аллагь айта, юрегине салдыкъ», — дей. Ай къоркъмагъан гьалда Фиръавандан ва ону агьлюлеринден, яшны оьлтюрер деп айтып, ондан айрылып къаламан деп къоркъуп анасы. Аллагь айта: «Биз сагъа ону къайтаражакъбыз, яшны», — дей. «Биз ону пайхаммар да этип йибережекбиз», — дей. Фиръаванны асгери яйылма башлады ер юзюне дей. Муса алейгьиссаламны гёрсе, шо гёргенокъ оьлтюрелер. Ол заманда Муса алейгьиссаламны анасы бойнун берди Аллагьу Таалагъа. Алып Муса пайхаммарны эмдирип, сандукъгъа да салып, агъач сандукъгъа, Аллагьу Таалагъа инангъан гьалда, герти кюйде Аллагь оьзюгер къайтарагъанны билип, бир дагъы керен шо яшын, яшны деп айта, сандукъгъа салып, Нилге салды дей. Неге? Аллагьу Таала анасындан да бек рагьмулу экенни биледи дей шо яшгъа, ай Муса алейгьиссаламгъа. Шо сандукъ деп айта, Нилге тюшдю дей. Аллагьу Таала Нилге буюрду дей, оьзенге, шо сандукъны алып, рагьму булан шо яшны, оьзю пайхаммар болажакъ беш сыйлы пайхаммарны бири Муса алейгьиссалам, Ибрагьим пайхаммаргъа салкъын этгенде йимик, саламат этгенде йимик отну, шо кюйде Нилге буюрду дей, шо яшны алып, арив саламат кюйде алып бармакъны Фиръаванны азбарыны алдына багъып. Шону азбарындан гете болгъан шу Нил оьзен. Дагъы бу яш деп айта, сандукъ етишген Фиръаванны къаласыны алдына. О заман Фиръаванны агьлюсю, бу Асият, булай авлакъ, ай, бавлардан гезеп тура болгъан къаланы. Бу Асият деп айта, Фиръавандан бек, булай, юреги рагьмулу, юреги юмшакъ, шолай адамлардан эди дей, шолай къатынгишилерден эди дей. Умут этеди дей, Аллагьу Таала бир авлет булан ризкъы этер оьзюн деп айтып, гьар заман юреги Аллагьу Тааладан тура эди дей, Аллагьу Тааладан. Булай яш тапмай болгъан дагъы бу Асият. Бу къаравашлары алдында къуллукъ этеген къыз яшлар Нил оьзенни ягъасына сув алма деп баргъан заманда сандукъну гёрген. Нилден чыгъарып деп айта, алып баргъанлар бу Асиятгъа. Асият да алып яшны Фиръаванны алдына баргъан. Дагъы бугъар сорагъан Фиръаван: «Бу не яшдыр? Муну оьлтюрмесек ярамай Бану Исраиллени яшы, бу йыл оьлтюреген йыл деп, шу кюйде айтгъан. Ол да тилеген дагъы яшны да тёшюне къысып: وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Фиръаванны агьлюсю айтды дей: «Дагъы бизге сююнмекни, юрегибизни сююндюреген яш болур, сагъа да, магъа да, оьлтюрмегиз чи. Яхшылыкъ гёрербиз, яда буса бизге авлет этип тутарбыз», — деп шу кюйде тиледи дей. Фиръаван да жавап берип, муну тилевюне шо яшны къойду деп айта. Шо кюйде бу Муса алейгьиссалам къаланы ичинде оьсген, уллу болгъан. Дагъы бу Фиръаван алгъан заманда Асият эмдирме сюе яшны, ал гелип гьар кимни эмдире, эммей яш. О заман Муса алейгьиссаламны анасы ял боламы, Муса пайхаммарны къызардашын йиберген, барып тынгла чы, магъа яшны гьакъындан хабар ёкъму деп. О заман эшитип, Муса алейгьиссаламны къызардашы гелип анасына айтгъан: «Шулай бир эмдиреген адамны, къатынгишини излейлер олар», — деп. Муса алейгьиссаламны анасы гелген заманда анасын эмген шу Муса пайхаммар. О заман деп айта, бу Асият олагъа айтды дей: «Ай, мен мунда туруп боламанмы?» Ай, Муса алейгьиссаламны анасы айтды дей: «Мен мунда туруп боламанмы сизин къалагъызда? Мени уьюм бар, агьлюлерим бар, шоланы сакъламасам болмай», — деп айтып, шо яшны да, Муса пайхаммарны оьзлеге, анасына къайтарды дей, шо Къуран аятда айтылгъан кюйде. Иншааллагь, къалгъан ерин эсгерербиз дагъы гелеген жума. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.